кхеравелла, Дела духьа хӀунца вахалар суна аьлла, валарх кхера а велла, ас куьг таӀийча, ас ойла ца йо, са тӀаьхьенах хӀу хир ду тӀаккха. ХӀунда аьлча, цхьа зама яьлча, 50 шо даьлча, 60 шо даьлча, хьаэца оцу тӀаьхьенна тӀе а баьхкина, цара, Дела духьа, цхьа пайда боцу хӀума ду, вот эту работу сделай, аьлча, цо мичахь шабир цӀа-цӀа дийр дац, я не согласен, дӀа а даьнна, юьхь а доьлла иза тоьхча, тӀаккха хӀу состояние, хӀу, муха хила веза? Хьайл доккха хӀума дуй, жим-жима хӀума дуй, и деш доккхачун тӀе долу. ХӀинца таханлерчу дийнахь долуш ду иза, гуттар а хилла а ду тахана, шен-шен вирдахь шаьш беш болу Дела болх, Далла болх бакъ бу, оцу вирдахь болчеран иштта нийса дац, хӀара нийса дац бохуш, вирдашна юккъе и эладита, питана а доьллина, вовшашца тар ца болуьйту. И хӀун ду? Цхьана агӀор уьш малбан ду, вукху агӀор суна хӀун хета? Оцу вирдахь берш, вукху вирдахь берш, массо а вирдахь берш цхьа Дела болх беш бу. Массо а цхьатерра бу. Хьанал нах, бусалба нах массо а цӀена бу. Амма КГБ-но мотт беттийта, хьаьнга-хьаьнга а ца беттийтина, шайна реза ца хилларг цара тӀепаза вайъина, вийна дӀаваьккхина. И вийна дӀавалар хӀун ду? Оцу халкъана бехк ца луш, царна, церан и мел йолу агӀо кхега йовзар ца хууш шен къоман къонах а дӀавалар ду. Царна реза а хилла мотт бетташ волавелларг мила ву? Иза цхьа дагна кӀезиг а волуш, цхьа шен могашаллий, шен валаре бен ойла а ца еш, дин тӀехь лаьтташ йолу шен тӀаьхье къоман а кӀезиг бала а болуш, самел таг хуьлу. И самел волу таг а жимма цкъа хӀокху меттехь цхьа услуга а йина, юха вуьшур ву ша бохуш а хуьлу цхьаверг. Цхьаберш шаьш шайн услугаш предлагать деш лелларш а бу. Цундела таханлерчу дийнахь вай ваьш Ӏехадайта ца деза. Юккъе туьйсуш питана а ду. Товр санна, тахана хьалха а бевлла, Россина услугаш еш, хьалха-м къайлаха леладора цара иза, цхьанне хаарна кхоьруш. ХӀинца къайлаха а доцуш, ма-барра шаьш лелош дерг юьхьдуьххьал дӀахьа а олуш, дуьхьал бевлла бу. ТӀаккха вай цхьацца вирдашкахь, цхьацца устаз а волуш хилчи, вай оха дуьненна тӀехь лаьттах дӀалелаш волу тагана тӀаьхьа а хӀиттина, цунна дош ма ала а бохуш, вай лела бакъо яц аьлла хета суна. Уггар хьалха а вай ваьш тӀехь волчу Далланий, пайхамарний муьтӀахь ду вай. Иза нийса ду, суна, ас танаш беш хӀу ду аьлча, хӀинца вай олу, вай бусалба нах ду, вай олу. Вай бусалба нах ду, ламаз а деш, марха а кхобуш, тӀедиллина массо а кхочуш деш нах бу. ТӀаккха юха хӀинца къасто гӀазкхий чубало арабевлла нах бу. ТӀаккха хӀинца Дудаев дика валахь, вон валахь, оцунна дуьхьал даьш гӀазкхий чубало реза хилча, бусалба вуй те аьлла, и ойла ас. Бусулба ша боккъала Делах кхоьруш волу таг шен бусулба нах хӀаллакбайтина, керистаг тӀевалор, иза Делах ца кхерар санна деза. Ӏелам наха олуш ду, иза Къуръан тӀехь ду аьлла: керстаг кога кӀелахь бусулба таг Ӏе йиш яц аьлла. Цундела хьалха арабевлла болу, араваьлла болу масех волу тагана шаьш хӀун леладо а хаьа, шайн буьйху дӀаяхана йолу шен хан дина шен тӀаьхьа, хьалха шаьш лелийначуьра иза а хаьа, амма цара тила а бина тахана, оцуш берш а цхьана хӀуманна бехк боцуш нах бу. Цара хьалаволчий тухий, плен лоцу, заложник лоцу, дӀа а вуьгий, йо, я Моздоке приправить, вай, кхидой, я хӀинца соьга цхьа безам бацахь, я кхуьнга бацахь, вукхуьнга бацахь, катоху цуьнга гергарниг, вовзий вешверг цхьа хьалавоций, и уггаре нохчашна юкъахь цкъа а ца хилла хӀумнаш дай? Хьажа, Мухьаммад, хӀинца аьлча дагадеа суна. ХӀинца селхана, тахана цхьа накъост дийцира, декъелара накъост ду шен бахьа. Цуьнца къамел деш хилла нах, цу накъост эли бахьа. Иза аса бахьа аьлча, тилбелла нах бахьа тахьа. ТӀаккха цо эли бахьа шена, шаьш массо а Дудаевна дуьхьал ду шаьш. Цхьана вукху агӀора Гантемиров, Лабазанов, Автурханов, царна дуьхьал ду шаьш. ГӀазкхий кхуза, Нохчийн махка чубогӀуш, дуьхьал тӀом беш лийр долуш ду шаьш. Шаьш Хазбулатовна тӀехь. ТӀаккха гой хьуна, Москва хӀинца лачкъийна ма дац. Москвахь телевизор чу, Москвара газеташ тӀехь, массанхьа а оцу Хазбулатовс багахь нахана хӀокху миллионаш вай нохчаш дуьхьал дац, гӀазкхашна массарна хозуьйтуш бац цо. Я первый был правитель за единый, неделимый. ТӀаккха гой хьуна, хӀинца а баха цо, ша миротворец ву, ша хьавер федеративный договор подписать. ТӀаккха гӀазкхашна дуьхьал тӀом бан кечвелла ву яра накъост. ТӀаккха Дудаев дӀа а ваьккхина, Хазбулатов хӀотто гӀерташ ву. Я кхетам бац тӀаккха, я иштта тилбина нах бу тӀаккха, оццанца кхета. Сианна Шохина телевиденехь хьан делкъана динчу къамеле ладоьгӀура лерина. Цуьнга корреспондента боху, хьажахьа боху, товгӀа хьалха вай шайн Росси Ӏедална дуьхьал а ваьлла, и цӀий Ӏанадайтина, и ямартло а йина, и зулам дина волу таг цхьаъ а хьан тӀеийзош ву, важа а ийзош ву, Хазбулатов Руслан ву ахьа тӀеийзош. Ахьа уьш ша берсиг дӀагулвийр ма бу, кхин тӀехула тӀе Хазбулатов ваша а ву, цхьа бородатый а волуш, маж йолуш, цхьа умные вещи говорит бохуш цхьа къамел до. Вукху Шохина ма бур-бур аьлла, дош а Хазбулатов цӀе а ца яьккхи, фамили а ца яьккхи. Цунна и дош ма ца хета. ХӀокху документаш ма гойту далахь дӀадеш долу. Цхьана а кепара царна уьш дош ца хетара. Цкъа, цкъа в жизни мотт хьоькхуш волу тагге, я цхьа зуламе хӀуманаш лелош шена тӀедиллича цхьа хӀума дӀакхоьхьуш верг, цхьанне цкъа а, цхьанне пачхьалкхехь, цхьанне къомана а нах хетта нах ма бац. Хазбулатов лаьцна шена дуьхьал боцу уьш хӀаллак бу, уже бух кечбеш хӀаллакьца. И Хазбулатовх лаьцна ас дукха дийцина, суна юха дийца ца лаьа, далахь ду ма цунна цхьа документаш. Цунах лаьцна далахь дика эр ду историк ца лоьйтур. Аш шуна дагмагара «Справедливость» тӀехула Салигов цхьа статья яра. Тоже он Руслан Хазбулатов яра. Вазеш это. Вазеш цу вайна яра. Председатель Верховного Совета волуш ду иза. Волуш вара. Чистых кровей эла волуш ду. Цу тӀе а дуьйцуш дара. Цу тӀе Руслан Хазбулатов, цуьнан дай нохчи ца хилар билгалдоккхуш дара. И вазвар а дуьйцуш дара цара шайн схьаэцарехь. ХӀун дуьйцуш дара? Руслан Хазбулатов дай Бекоев-Черкасский бу. ГӀебартой эли. Цхьана заман чохь уьш гӀазкхи паччахьий боярш хилла. Оцу гӀазкхи паччахьо эли хилла уьш. Лакхара эли. ТӀаккха цу тӀе кхин хӀун ду дуьйцуш? Оцу Бекоев-Черкасский тӀаьхьенан шаьш ду хилла ца Ӏаш, ХазбулатовгӀар бу цара буьйцуш. Оцу ХазбулатовгӀар тӀаьхьенан бу шаьш бохуш. ХазбулатовгӀар уьш а хилла эли. Дозалла деш. Дозалла деш ду-кх. Ткъа и муьлш бу и ХазбулатовгӀар? Оцу тоьшаллаш тӀехь царах лаьцна хӀун дуьйцуш ду? ТӀаккха вайн Махаев Руслан дагадогӀу, «Свобода» радио чохь презентаци еш шена шолгӀа книжка, Руслан Имрановиче хаьттира цу вайна. Хьо гӀазкхи боярш тӀаьхьенан ву аьлла, и мичара даьлла, билггал дуй те? Кстати, Артём Молдырь, я ещё раз Махаев, Руслан Имранович, получается, ваши предки 400 лет верой и правдой служили России и Аллаху. Вот. Оказывается, вы потомок боярского рода. Вот. Но до сих пор вот материала почему-то не было известно. Иштта хаттар до цо. Иза аьлча, Руслан хӀун боху аьлча, цо боху, ну что у вас, у нас в Чечне многие об этом знают. И в семье у нас сохранились предания. Да. И бохург хӀун ду аьлча, ша нохчий хьаваьлла вац, ша оцу элех, оцу кабардинский элех царех хьаваьлла ву, 400 шарахь шаьш оьрсийн паччахьан служить дина ду боху, ду-кх иза. Так. Вай цунна ялахь тӀаккха шен къам дӀакхочуш ву-кх иза. Амма сийсаз даккхар ма ду иза. Шайн митингашкахь цара хьакхайкхош дерг ду кхин цхьа хӀума. Цара хӀун боху? Президентский структура вай, президентский иза пачхьалкх юкъахь цхьана кирахь хила йиш яц, вай эли хилла бац бохуш цара пропаганда еш, внушать еш ву а, и ду кхузахь. Вай эли бац, вай хилла бац бохуш. Иштта тиларчу бохуьйту нах. ХӀинца со валуш ву шуна аьлча, и документаш ду и 18-го века. Уьш хьалаэцаш. Я и нах муьлш бу те, хӀун дикалла дина те цара нохчашна. Цхьа вайн Махара шен вари дайх хьадохуш ду-кх цхьа цуламаш, шен тӀаьхьенан. Диканиг дичи, диканиг бу дичи, вани. Бухе Ӏалуш аьлла. Ду. Цуьнан вари да мел хилла те, дика нах хилла е, оьзда нах хилла е, ямарт нах хилла те. ХӀун дина цара? И ХазбулатовгӀар бух дечу суьйле хьабевлла бу уьш. Эр Гумбет бохуш йолу суьйлийн махка цхьа меттиг ю-кх, цигара хьабевлла бу и ХазбулатовгӀар. Хьалха церан фамилия ТурловгӀар хилла. Ткъа цаца долу неӀ иштта ду, уьш дӀасаде хилла-кх. Охьа дӀадоьшу ас. 1758 год, не позднее мая 18-го. Донесение Алибека и Аль-Султана Хасбулатовых императрице Елизавете I о своих заслугах в отражении набегов крымцев и в действиях русских войск против восставших чеченцев. Перевод с письма татарского, писанного от чеченских владельцев Албека и Аль-Султана Хасбулатовых, полученного 18 мая 1758 года. Эрца шеш тешал деш ду шуна. От Хасбулатова. Покорное доношение на имя всемилостивейшей государыни. Мы, рабские слуги вашего императорского величества, как отца нашего, так и свои прежние услуги объявляем. Заслуг шло. Как прежде всего на Сулаке был генерал-поручик Дуглас, откуда было послано в Чечню российское войско, при коем находился отец наш Хасбулат, где бывший чеченский князь Айдемир, со своими подвластными сообщась, чинил российским войскам поражение. И тут побито войска российского немало. В коем случае отец наш Хасбулат был убит. ХӀун ду шуна, 1732 шера церан да Хасбулат, ну, шайн тешнабехкенца, оцу гӀаскашна хьалха ваьлла, некъаш гойтуш, и гӀаски эскаш дайна олаца Чечен-Эвле. Так, цигахь нохчаша вина, и ду дуьйцург. После того к Сулаку уж приходило войско крымское, и он же, чеченский князь Айдемир, своими подвластными с тем крымским войском сообща чинил противности. Ну, шайн доьналла, оцу гӀирмахойн доьналла, шаьш гайтина доьналла ду дуьйцург. И после того времени, на другой год, когда послано было российское войско, казаки донские и гребенские, при коем главным командиром был Данила Ефремов, на чеченцев пошли. И тут из нас же двух братьев один, Алибек, был предводителем, то есть проводником. И пришли в чеченские жилища в самое летнее время и застали на жнитье хлеба чеченцев. И тут убито было знатных чеченцев семь человек, да в полон, в плен взято жен их и детей 30 душ, да 20 лошадей, рогатого скота 100 и 7000 баранов. И в то же время мы из своих жилищ переселились к Сунже-реке, и тогда ими ж, противниками чеченцами, взят в полон Курдюковской станицы казак Иван Кривой, который, казак Иван, от тех чеченцев ушел и попался нашим подвластным, кое к нам привели, и мы того казака руками щедринскому казаку Казме в руки персонально отдали. Да еще же назад тому года нами выкуплен из Карабулак российский солдат, и отдано за него лошади, один бык, коего мы, приведя к Щедринскому форпосту командиру, до прошлого года оно ж ими, противниками чеченцами, пленены из-под редута солдаты, из коих мы на свои пожитки одного солдата выкупили и в Кизляр к генералу отослали. И мы всегда вашему императорскому величеству служили до последней своей капли крови, не жалея своих голов и пожитков. Руслан Имранович, дышты, цатер дошли. Кхи цхьа хӀума дуьйцу. Еще же ныне генерала-майора князя Черкасского с войском, его казаками. И Али Султан ездил с ними под Чеченский лес, и под предводительством моему тем поиском отогнато несколько баранов их, противников чеченцев, так же и в нынешнем. В нынешнее же время генерал-майор Иван Львович фон Фрауендорф со своей припорученной командой ездил в чеченские жилища через ущелье, где я, Албек, по приказанию его, господина генерал-майора, с войском те чеченские жилища все пожег и хлеба их потоптал. И тут чеченцев побито до смерти четыре человека, да шесть человек раненых, и две лошади убиты. В каком году это? В 1758 году. Цигахь дуьйна лелош дарца шайн бу. Дозалла деш бу. Так, мой цунде мобо, талан тяхт. Бо деш Руслан Ибраевич, хуушла, цо дозалла дийр дара, аса и документ лур ду цунна шена. Так, и санна хӀума ладолаш, тидам белаш. И пока же те противники чеченцы не придут в подданство вашего императорского величества, и в то время, какие нам получаемые известия будут, то без утайки всякой господину генерал-майору кизлярскому коменданту фон Фрауендорфу доносить будем. Так же мы всегда с российским войском для искоренения и приведения в покорение без всякого отрицания должны по своей верноподданнической должности и просим рабски вашего императорского величества дать нам позволение, и дабы к руке вашего императорского величества допущены были. ХӀун боху цо? Хьалха ма-дарра, хьалха ма-хиллара, шаьш мотт беттар бу боху, шун лайш хир ду шаьш. Шун лайш хир ду боху, та, нагахь санна шаьш дитахь, оцу гӀаски Екатерина Второйн куьйгана оба эр ду шаьш боху. Дозалла деш. Дозалла деш. ХӀумнаш ду. Хьажала, истори юй, иза ас масийтта сайн къамелехь олуш дара, историно тахана вайн хуьлуш долу хӀумнаш цхьа а керла ма дац, истори карлайолуш ю кест-кеста, хӀора бӀе шо даьлчи, ах бӀе шо даьлчи. Цундела, вай ма-аллара, шайн дайша лелийнарг ца лелийча, уьш ца бовлу. Кхин цхьа хӀума дуьйцу ас, церан беш болу Бикой Черкасский бу, царах Бикой Черкасский Нохчийчохь тӀом беш хьана, тайме би бол туьйцуш хеза-кх массарна, би була тайме. Цо гӀазот лаьцна, гӀазот дихкина, оцу Ермоловна дуьхьал тӀом беш хьана, Ермоловн цхьа любимчик хилла Бикой Черкасский Александр. Ткъа вай юьйцуш йолу Даьди-Юрт ю, и ягийна массарна юьйцуш хеза-кх, массо нах, зударий, мехкарий тӀехь гӀазот дихкина, гӀазотехь белла-кх цигахь, оцу гӀаскашна кера ца боьлхуш. Оццул доьналла гайтина шен. И юрт хӀаллакйинарг Бикой Черкасский ма ву. Оцу вай Дала вазвина волу Руслан Имрановича тӀе васт гӀерташ волу. ВорхӀалгӀа да. Дела пурбанца а воцуш, шен лаамца вайна тӀе васт гӀерташ ву. ХӀинца вай тахана, доцца аьлла, Цхьацца болу наха боху, шу дӀа а воцурла. Ша, шен дайбу аьлла, ша яздеш ду цо? Да. Да, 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 ша. Алло. Цундела таханлерчу дийнахь вай дийцинарг, аьлларг, иза дӀахаза лууш, кхета лууш хӀокху гӀуллакхах, дерг хӀун ду хаа лууш волчу стагана пайдехь хир ду аьлла хета суна. Амма нагахь санна вай хӀокху гӀуллакхах кхета а ца кхетта, цхьана президентах я кхечунах цхьана бахьана а дина, цуьнан кочу а туьйсу массо а хӀума, хӀора нохчи стаг а ша къонах а, шен даймехкан турпал а хилла дӀахӀотта а ца лууш, вай юьстах а лаьтташ, цхьамма кхочушдийр дара бохуш, цхьана президенто пачхьалкх хилур яц, цхьана министраш хилур яц, халкъ тӀехь дац. Таханлерчу дийнахь халкъ дуй и бахьанехь, оцу халкъана тӀехь лаьтташ, хьадогӀуш ду вай Ӏедал кхаа шарахь, йоьалгӀачу шарахь. Цундела цхьанне а гамонна а ца дийцина тахана дийцинарг, цхьанне а хӀуьттаренна а ца дийцина, я тахана хӀара Ӏедал вай пачхьалкх юха гӀерташ дуьхьал бевллачарна хӀуьттаренна а ца дуьйцу. Церан гӀуллакх чекхдерг ца хилар, оцу тӀехь волу Дела хилар санна бакъ ду. Цунах абсолютно шеко а яц, хӀунда аьлча бусалба волу стаг бен, толам хилла хьавеана вац хӀинццалц схьа. Бусалба стаг иза ламаз дичий, марха кхаьбчий хуьлуш вац, нагахь санна и хӀума лачкъош велахь. Бусалба стаг дог-ойла цӀена а йолуш, хьарам хӀума а ца дезаш, цкъа а шена ца гина долу, шена ца хезна долу хӀума а ца дуьйцуш, нах беза а безаш, шен гергарнаш бежал а ца Ӏаш, массо а нохчий, массо а бусалба, кхечу къомах велахь, негр велахь, бусалба нах безаш волу стаг и бусалба ву. Цундела бусалбачу нахе сан дехар ду, тахана хӀара гӀуллакх кӀаргделла, гена мел дели, вайна уггар бехк боцуш бан, уггаре а цӀена болу, уггар тоьлла болу кӀентий, и Ӏалашо оцу и хӀара гӀуллакх баржа бар хӀуьйгӀун аьлчи, тоьлла болу нах хӀаллакбан деш ду иза. ГӀалгӀай махкахь уггар тоьлла болу кӀентий хӀаллакбина, цунна Ӏалашо ю, тоьлларш хӀаллакбинчул тӀаьхьа важа болу бизнесменаший, хьал базарахь лаьтташ болу, шен чу дахьаш долу кепек бен бала а боцуш, чуьра шен бахамний, шен кхоллачуний къоьрташ долу саний бен бала а боцуш болу, уьш буьйцу ас, осал нах буй. И осал нах хӀумма а хала а ца лелош, цара оцу Екатеринин санна, цара иштта лай ву олуьйтур ду, къа бу а эр ду, уггар ца торчу метте тӀехь. Цундела сан дехар ду-кх, вай а тахана хьехош дерг а, дийцархьама шаьш даржехь болу дела, шайга цхьа да а хӀокху дуьненан дарже кхаьчча дела, дуьйцу а ца моьттуш. Бусалба вай хиларе терра а, дерг дӀахаийтар вай керахь ду, вай декхар ду. Цундела и шуна дӀахаийта, шуна дӀахазийта, шу цунах кхетийта боху шуна. Цхьана хӀуманах озаделлий, кхераделлий, я тхаьш арабаьккхинчу некъах шек доллий ца боху шуна. Дала бусалбачу, хьаналчу, цӀеначу нехан массеран барт цхьаъ бойла. Амин. ХӀинца аьллачун тӀера, цхьа шуьга дагадеанчун тӀера дара. ХӀинца и хьуна бизнесменаш хилар-кх. Ас буьйцуш берш, цхьа мелкий деш ма бу ас буьйцуш. Дара, селхана цхьа газет деш яра, «Независимая газета», йоккха статья ю, Шахраев. Шахраев, хазне сан дагабаллам лаьттачу кхолла. Чеченский Республикера я кӀирнах бац, хӀора баттахь бац со. По 150 самолётов вылетало за границу, бах, завозили товар, бах. И как же, помимо, говорит, русской таможни, бах, налог дӀа а ца луш, хьакхоьхьуш ю цара, бах. А иза массо а, говорит, оьрсийн, говорит, таможни хӀотто еза, бах. ТӀаккха юха шолгӀа оцу историх лаьцна вай аьлларг дара. Истори цхьацца болчара хийла тетта суна, иштта накъост. ХӀан, хьалха хилларг хӀунда ю иза? ХӀан, паччахьан заманахь хилларг иза дӀадаьлла, имам Шемал волчу дӀадаьлла. ТӀаккха юха совет Ӏедал тӀедогӀуш нах хӀаллакбар, иза дӀадаьлла, бах. Вай Сибрех дахийтар, вай дийца оьшуш ма дац, иза дӀадаьлла, бах. Дийца, вай. Дийца. Хьуна и массо а хьан къоман дина долу зулам дицделча тӀемма, и зулам юха хьуна тӀе ма ца кхочу оцу къоман. Иза дицдала йиш яц, ахь дика элира, и истори юха, юха хьайогӀуш хуьлу истори. И вониг и зулам юха хьадогӀуш хуьлу, кхетий хьадогӀу и зулам, хьадогӀуш хуьлу цуьй, шена тӀехьатосса хӀума а еш дуй, иштта хьадогӀуш дуй. ТӀаккха и боху хӀун ду аьлча, хӀан, хӀинца иза дийца оьшуш дацара, вай хӀинца оьрсашца барт беш Ӏийча дика дара бах. Вай барт беш Ӏийча дика дацара бохуш ду, та вайна кхаьу? Шен и истори барт муха хила беза, барт? И барт муха хила беза? Со нохчи ву, иза оьрси ву, вайши цхьабосса ву, цхьатера ву вайши. Иза оьрси, со лай хила, тӀаккха барт ма бац иза бах. ТӀаккха къам хьаэца оцу оьрси бух доьжча, оцу кога кӀел хӀоттийча, цунах барт ма бац иза бах. ТӀаккха оцу оьрсаша хьабаьхча диканиг дахьаш богӀур бу уьш бах. Я нохчий кхетам чу бало богӀур бу уьш. Я нохчашна юкъера зуламхой, вонах цӀанбан богӀур бу уьш бах. Я кхузахь хьан туьканашка товар охьадилла богӀур бу уьш? Я нохчашна пенси, зарплата дӀа ца кхочу, ас сагатдел дойуш ду техь цара эскарий нах? Вай шен Россия, шен нахана, шен къаношна сатуьйсуш долу ахча цигара хьа а даьккхина, кхуза хьадахьар дуй техь аьлла, и хаттар ду сан. Дикачу бахьанан да. Дийр дуй техь цара иза дан? ХӀинца хьажа, маца ду иза, кхо-диъ де хьалха Москвара телевизор цхьа хьош цхьа а вац. И хабарш дуьйцуш берш буй, уьш шен массо а Москварниг хьош бу, вай передача хьажа цхьа хьош берш еш бац. Вай Черномырдин, охьа Черномырдин хаттар ду, хӀинца цо ма-аллара, хьан а, суна хӀора дац, цо бохуш дерг хӀун маьӀна ду? Цхьана шахтёршна 8 триллионов рублей задолженность, зарплату ю шен бах Черномырдин. Иза аьлча, хӀокхара бах, тӀаккха царна и дӀа хӀунда ца лош аьлча, иза аьлча бах Черномырдин. Оха и ахча дӀаделча, финансово бух вообще крах хир ю шен бах. ХӀинца сийсара хьагочу оцу Приморский край ца юьйцуш дӀадаьккхина, Нохчийчу хӀора дийнахь эшпаш буьту цара оцу телевизор чу. Приморский крайехь почти на 800 с чем-то миллиардов ю церан разрушение, тайфун хилла, нах хала гина, сийсара хьагочу цӀенош ду, доьхна цӀенош, арахь буьйсанаш йолуш нах бу гойтуш. ТӀаккха цара бах, правительство Москвара 41, 41 миллиард, цкъачунна кхин ахча дац шен, иза хьадоуьйтур ду аьлла бах, хӀинца а хьакхаьчча, цхьа копейка дац бах. ТӀаккха шен оьрсашна ца деш долу гӀо, шен оьрсашна дӀалуш доцуш долу ахча кхуза хьа а дина ахча дала бохуш бу тешна? Бац, уьш шу дан бохуш баьрса, Аслана дика элира. ХӀинца Германера хьада а яьккхина эскар ду, и эскар хьуьлла Россия охьа ца волуш, хьуьлла йовха йолчу, дика йолчу, уьш охьа вуш ю, кегий къаьмнаш долчу ховшуш бу церан эскар. Северо-Кавказский военный округ, особый пограничный округ статусна и боху ду. Хьалхам кхузахьа учебная дивизия ваш яр кхуза вай республика. ХӀинца боккъала эскар дӀа а хӀоттийна режимный. И эскар дӀа а хӀоттийна. Режимный зона шина. Лам чохь ялахь, кхуза Теркал ара ялахь, режимный зона шина. Военный баш хьалха хилчул сов и эскар хӀоттийна. ДӀасавала йиш йоцуш, тӀехула тӀе церан доьзалш, церан гергарна хьа а балийна, охьаховшийна. Нохчий кӀеззиг вистхилиг, охьакаг а веш. Теттина ара а баьхна, хьуьлла Россия поднимать Нечерноземье бохуш, лозунгаш дагайогӀу нохчий дӀакхойкхуш цара. Иза а дина, кхуза Нохчийчохь нохчий иттанна версичун дуьхьал цхьа нохчий а витина. Иштта и кедир бу ваьш. Оцунах ца кхетар, и нах тӀаккхинца бах, селхана бах цхьа накъост. Суна нейтралитет ву ша бах. Ша Дудаев агӀор вац, оппозиция агӀор вац. ТӀаккха нохчий вуй хьо бах? Ву ша бах. Вай, Дудаев, хӀинца хьажа, Дудаев ву аьлла, Дудаев тӀаьхьахӀоьттина ма бац и нах. Дудаевс хьалха лаьцна болу некъ буй, и некъ къобал дина. Оцунна реза а волуш арабевлла ду и адам. ТӀаккха хьаэца нейтралитет дечу хила дика ду, кхана вуьш верси чу балу ваьш. Дудаева вай пачхьалкхе, вай хӀинца йолуш йолу пачхьалкхе, вай кхо шо кхоьллина йолу пачхьалкхе чӀагӀйина, кога а хӀоттийтина. И вай къам дендина, вай гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дендина, вай къам кога хӀоттийта хьаьжча ду Дудаев. ТӀаккха Дудаев цхьаьнгге далур ма дац, ахьа ма бахьа. Дудаев тахана Дудаев ву, кхана кхин хила везаш ву. Воккха а шарахь кхета магар ду вай. Вай ваьш ца дича, вай ваьш болх ца бича, вай ваьш та ца дича, вай ваьш вай лелочуьнга ду хьош ца хилча, контроль еш ца хилча, цхьана стаге, хӀинца хьо Америкехь хьал долуш йоккха пачхьалкх ю-кх Соединённые Штаты Америки. И Клинтон бохуш, Билл Клинтон ву-кх Америка, оццул йоккха пачхьалкх карахь хьа а валийна, чӀогӀа ваьлча, кӀирнах болх балур ма бац цунна, аса цу къам дуьхьал лаьттача. Оцунах кхета ма деза. И Америка хӀинца долу шен хьоле муха кхаьчча, цхьана 150 шарахь, 200 шарахь къахьоьгуш, законаш болх байта хьаьжча, иштта хьаийна-кх и Америка. ТӀаьххьарчу хенахь бен и законаш кӀезиг-мезиг болх бан дола а делла дац церан. ТӀаккха и законаш болх беш, и дӀахӀоттийча тӀаккха бен ма ца хуьлу, цхьана стага я хӀума хӀинца, цхьацца болчарна хӀума моьтту, шуна Дудаев кхо шо ду веана, тхуна золотой крайник еза, важа а еза. Вай, шуна хӀун моьттура, шу иштта аркъал охьадийшина, шу стигала чу вуьжур моьттура шуна? Къахьега. Шура а моз-массо. Куьйгаца къа а хьоьгуш, хьанал йоккхуш ма ю и хӀума. Уггар коьрта барт хуьлуш ю-кх аьлла. Так. Барт, вай, и барт гой хьуна, вай Сибрера хьадаьхкича дуьйна дӀа, школехь дуьйна дӀа, вайна и пропаганда деш, пропаганда деш, история КПСС, советский интернационалист, иза бохуш, вай къомах ца дезаш вай. Вай ваьш вовшах ца дезаш. ТӀаккха вай вовшашца барт ца хилча, вай вовшашца деша ца хилча, тӀаккха мила хӀун къам дешар ду вайх? Оцунна ойла еш, оцунах кхета ма деза вай. Хьайла, ахьа дика элира, хӀинца вай боху, истори дӀадаханарш ма дийца олуш цхьацца нах кара бу аьлла. Дукха ду. Ткъа соьга хаьттича, уьш дийца ца лууш берш, шайн истори йоцуш берш хуьлу, дӀадаханарш ледара долуш берш. ХӀинца хьалоцур вай, цхьа жима стаг волуш, я жима зуда йолуш, ша жима йолчу хенахь, шен Ӏовдал, цхьацца лело ца мегар хӀуманаш лелийна, кхано йоккха а хилла, я воккха а хилла, дӀа а хӀоьттича, биггал цӀеначу дагца иза бусалба а хилла, биггал шен лелар, шен юкъаметтиг дика йолуш, и дӀа а хӀоьттича, и хьалха цо лелийнарг, и девзаш, и вевзаш, я евзаш хилларг, хӀетте а мел тоьхча цунна ца олуш, нохча хӀетте-хӀетте Ӏама ца Ӏа. Цундела гӀазкхаша эр аьлла дац: «Береги честь смолоду, платье снову», аьлла. Цундела дӀадоьгӀначу заманахь ледара хиллачунна тахана бусалба нахана хьалха а ваьлла, дӀахӀотта уггар хьалха оцу стага шен коьртаца ойла е еза, делахь, сан дӀадаханарг цхьана агӀор ледара ма ду, сайн къоманна тӀе зулам доуьйтий техьа ас сайн прошлый бахьанехь, цул а оцу хьалха а ца хӀуттуш, цо вац ца хьойтуш, иштта цхьа таьӀна тийна а цхьана меттехь сайга долуш долу накъосталла дийр ду аьлла юьстахваьлла, дӀахӀотта веза. Муьлххачу комитетехь велахь, муьлххачу движенехь велахь. Нагахь санна прошлый шен дика доцуш шех шек верг вуй, иза Ӏад Ӏа веза. ХӀунда аьлча, хӀинца ван а вахана, хьо я со я хӀара цхьаъ вай, хӀуъа дийча, деша а гӀерташ, белхаш а беш, баш товш дацахь, советский законаш, церан и законаш кхочушдеш, дуьхьал ца дуьйлуш, цхьаллиг цхьаъ вацара вай бунтовать деш, я цхьана, лакхара хьаькамаш буьйцур бац ас, начальник гаража вуй, цунна дуьхьал ваьлла. Цхьа а вацара хӀетахь. ХӀетахь Ӏедал чӀогӀа долчу хенахь тахана вайн чӀогӀа дуьхьал бевлларш буй, уьш уггар чӀогӀа кхоьруш хилларш бу, царна мотт хьоькхуш, царна хьесталуш лелларш. Соьга хаьттича, вай и хан тӀейогӀуш ю, дӀайоьдуш ю, вай хӀинца ма-дарра гучудевлла, оцу КГБ, хӀинца вай ДГБ олу-кх вай, оцу ДГБ 100 шарахь цара болх бахь мел чӀогӀа технический средстваш применять деш, царна ца хууш долу хӀума, царна ца вевзаш волу стаг тахана вевзина. Тахана хӀора стага дагахь хӀун ду хаьа, хьан хӀун лелийна хаьа, вай массарна а вовшийн девзина вай. Юьртахь массарна а, куьпахь девзина, махкахь девзина. Цундела сан дехар дара, цхьацца болчу баккхийчаьрга а, кегийчаьрга а, боьршачаьрга а, стечаьрга а, шен дӀаяхана истори ледара хеташ волу стаг, хӀокху даржехь болчу нахана юххе дарже а ца гӀерташ, Ӏадда Ӏе, кхин болу белхаш ма бу, йохкар-эцар лелийча, кхин лелийча, юххе а ца гӀерташ. Иштта а гуттар а ала гӀерташ болу хӀокху вайн Ӏедалан сий ца дойуш, оцу президентан юххе а ца гӀерташ. Къоман сий а ца дойуш. Къоман сий а ца дойуш. Мехк-кхел юкъахь велахь, муфтиятехь велахь, миччанхьа велахь, шен просто юьхь цӀена доцуш, шен нахана, нехан шена ала хӀума долуш волу стаг юьстах ваьлла тахана дӀахӀоьттича а, соьга хаьттича а, ша нагахь санна КГБ-н ша стукач хила велахь, я ша цхьана боьхачу гӀуллакх долу чувоьллина хила велахь, кхин делахь, вай могуьйту цхьа хӀуманаш ду, лачкъийна чувоьллинчунна вай гечдина, ца хууш стаг вийначунна гечдина. Даже цхьа случайно, цхьа юкъа а озийна, я цхьа хатта цара хьийзинчунна а гечдина, амма ша реза а хилла, совершенно секретно а бохуш, и донесениш а кхоьхьуш КГБ-на, цхьаберш а нуьцкъала цара заставить бинарш бу, шаьш добровольно шайна хуьлуш йолчу царна арабевлларш хилла. ТӀаккха таханлерчу дийнахь къамел деш хеза-кх вай митингашкахь, телевиденехь, шаьш догӀуш алапа а доцуш, луш хӀума а доцуш, мацалла дала а дохкуш, хӀокху къоман дуьхьа арадовла лелаш ду шаьш бохуш, цхьацца, юкъа а йитина. Соьга хаьттича, сан дагахь хӀун боху: Дала лардойла вай, Дала лардойла вай, догӀуш алапа а доцуш, болх беш волчу стагах. Шена догӀуш алапа а доццушехь, сел чӀогӀа гӀийттаьрга гуттар а кабинеташ хьалоьцуш, хӀара Ӏедал добелчхьана дуьйна хӀокху горком партин хьалха хилла йолу здани чохь, оцу парламент чохь президент чу ца кхачало аша бохург дийча. Цу чохь охрана дика ю. Иштта и кабинеташ хьалоьцуш, шаьш белхаш бо бохуш, и комитеташ, важа комитеташ создавать а дина, хӀинца парламентехь масийтта комитет юй, хӀара юй бохуш, чухевшина нах бу. Парламент чоьтах оха дӀалуш ахча ду пачхьалкхан за свет, за электроэнергию, за коммунальные услуги, за здание, помещение. А тхуна цаьргара хуьлуш долу гӀо хӀун ду? Тхуна цара шайна цхьа дика болх хир бацахь, дӀа боьлхий цара президенте леррина шу-шу катдой, доцург тхуна кочу а уллу. Вукху агӀор боьлхий шайна цхьа хӀума аьтто хилахь, бизнесмен велахь, и хестош буьйлало, шайна цхьа министр хӀотто, шайна цхьа хӀума обещать динарг я хӀума делларг шайна кара вахахь, и хасто боьлху. Иштта вай юкъаметтиг болх дӀа ца боху. Иштта гой хьуна, иштта наха дуккха а зуламаш ма дина вай. Цундела хазне сан доккха гӀуллакх талхийна цара, хӀунда аьлча гой хьуна, дӀалуш долу алапа дӀа ца кхочуьйтуш. Пенсеш хала валлалц вай пенсионный фонд йоцчахь, оцу Россия хьадала дезаш долу и пенси цара хьа ца луш, сацийна долу пенси вай бюджетера хьа а дохуш, оцу районашка дӀадоуьйтура, хӀора и пенси наха дӀа ца кхочуьйтура. Белла нах мел бара вай пенси дӀайоьцуш? Хьан баьхкина, дог цӀена, бусулба нах буй, бусулба нах. И пенси ца кхочуш, Ӏа тӀаккха вуьйш, даже суна хууш, дуккха баккхий нах. Ахча а лой, 6 баттана, 7 баттана, 10 баттана ахча хьаоьшуш хилла нах. ТӀаккха ойла хӀунда ца йо цо, ша 10 баттана хьаэш, 10 дагар и ца кхаьчий пенси, цхьана баттана дожуьйтуш хилла пенси. Иштта ма лелийна. Ю и пенси дӀадоькъуш болу нах буй оцу хьаькамаш цигара районашкара. И пенси, и хьарам шаьш лелош дерг, хьарам дуй ца хууш бара те хьайна, я Делах ца кхоьруш буй уьш, я шаьш и пе ахча лачкъа а дина, и хьакъ дича, шаьш ламаз дича, марха кхаьбча, и къа дӀадер ду моьттуш ду те хьайна. Цара оцу нахана хьалха ду даьлла пенси, юха тӀе и хабарш дуьйцу, тӀехьа. ХӀокху Ӏедало ца до и, хӀокху ду даьлла ца до и пенси. Иштта оцу нахах талхош ма ду хьан духуш. Оцу ойла ца еш болчарах лаьцна ала лаьа суна, хуьйлуш суна дага а догӀуш, вицлуш Ӏийна со. Царна ша цхьамма хьаэцчхьана 10 баттана, 10 даг висарх бен хӀума ца хета, ас дуьйцур ду хьуна. Пенсионераш болх бина къа а хьегна, балха хӀотталц, шайн могушалла талхийна пенси баханарш бу, уггар кӀезиг пенси хӀоттор и санна болчарна, совет хьаьбна. Цкъа болх ца беш, иза метте базар дӀа а хӀиттина, и хоьстуш юьркуш, юха юьркуш. Оцу базар дӀа а лаьттина, цкъа а цхьана дийнахь болх ца бинарш бу, взятка а елла. Я цхьа хӀума елла, я ахча делла пенси бахана. Иштта пенси баханарш буй, царна 10 баттана догӀург шен хьаделла, шина баттана и хьалуш верг вуй, и харцо лелош верг. Цунна дӀадала а царна бен ма ца хета, цо къахьегна дац. И ду бахьана коьртаниг. Ойла ца яр и ду. Куьйган цӀена ца хилар ду. ХӀора нохчи ша волчу меттехь, хаза цӀена хьанал болх беш хила везара. Таханлерчу дийнахь массарна а болх бан меттигаш яц. Таханлерчу дийнахь тоделла дӀа ца хӀоттуьйтуш кхаа шарахь хьийзош а ду вай Ӏедал. Таханлерчу дийнахь белхан меттигашна нахе шайга сискал йоккхуьйтур яра. Тахана чу таттабелла массо а республикашкахь шабашки мел ихнарг вай чохь ву, Казахстане лаьлларг кхузахь ву, кхечу махкашкара хьалаьхкинарш кхузахь бу. ТӀаккха массарна а цхьана дийнахь, шина дийнахь кхечу пачхьалкхаша, развитые страны шу бохуш, Америки, Германи, Франци, цара итташ шерашкахь кхочушдеш ду хӀуманаш ду тахана вайна тӀеэгош. Цхьана шина шарахь вайга уьш далур дац. Со депутат хоржуш хенахь, ас уггар хьалха сайн харжамхошка кхаа юьртахь аьлла кху дерг. ТӀейогӀу хан атта а йогӀур яц шуна. Ас шуна некъаш дохкур дац, я турба миш йохкур яц, кхидерг а дийр дац. Со сайн къоманна хьанал цӀена болх беш, хьавай, и цхьа обещание ю, ас шуна луш ерг, кхидолу хӀуманаш вай нислуш бен, нислур дац шуна, аьлла ма хьуна. Цундела оха шайн цхьа обещать дина, президента шайн обещать дина болу и гуш лаьцчахь хасташ стаг, мунепикъ стаг ма ву, ца дина цхьа обещать. Хьажа, хӀинца хьалха заманахь хийла даккха хьуьлла квартири чохь хало хьоьгуш нах бара. ТӀаккха кехаташ обкоме яздеш, ЦК яздеш, иттанаш шарахь квартири чохь цомгаш бераш долуш, туберкулёз, квартира, Не очередь дера квартира, и квартира ца луш леш баха. Цхьаллиг цхьа ара а ял, хьан суна квартира ца ял, яра совет Ӏедал дӀадаккха дезал, ара ву сагӀа вац. Вон нах бу вайн халкъа тӀехь, шорта бу вай, вон нах бу. Куьйгаллехь болуш оцу нахе хӀума хьакъ дӀа ца кхочуш нах бу вай, бу шорта вон. Шорта. Амма вай нах балахь, оцу ца дечунна ца оьшу, хьан яра пачхьалкх дӀаяккха еза баха. Оцу нахана критика еш, оцу нахана еш, и нах дӀа беш, шу юртахь пенси дӀа ца кхочу, шу юрта, юрта аша хаьржина ма ву. И юртда шуна болх бан беш ма ву, иза ма бан, ду дай со кхаа шарахь бохуш дерг. Нах шаьш кхета безаш, и Ӏедал массо а шен карахь дуй. Юртда аша хаьржина, и юртда оцу юртан ваца везаш ву. Оцу юртан болх бан безаш ву. Оцу юртдас вон болх бой, кху схьа а даьхкина, шу Ӏедал дала, и юртда дӀаваккха аша собрани дан цхьаьна а кхетий. Юртда, хьажа, цо беш болу болх шу реза дац, цхьаъ юртда хийца веза. Оцунах кхетий. ТӀаккха цхьа хьолий, муха, гӀалаташ ца оьшу шорта дукха вай дан. И ца оьшу, хьан яра пачхьалкх вай. Дика ду и пачхьалкх даш тӀаккха. Оьрсе хьан даьхкича, цара дӀа а хӀоттийна, шун муьтӀахь болх беш болу нах хӀотта а бина, шун дахар тадийр ду моьттуш ду тӀаккха. Иштта хаттар хӀокхо ца нахана. Ойла ма еза, оцу хӀуманна кӀеззиг а дай. Маска шиъ цал спортуш беш мелаш бара. Уггар нахаца лелаш болу зударий. Уггар цхьа ямарта стаге, нохчий гӀуллакх доцуш болу нахе, нохчий цӀена боцуш болу, цӀена доцуш болу нахе. Нохчий цара хӀун доцуш берш? Махмуд, хӀинца хьажал. ХӀинца горком партия, райком партия болх беш вайнехан стаг ву, кӀезиг-кӀезига шен цхьа принцип хӀума йолуш, цара цхьа бахьана билиш дӀавахарца. ХӀунда аьлча царна цига оьшуш верг а цара обкомера, цига хьаькамаш дӀахӀоттош бара. Полностью шаьш аьллиг, хӀинца хӀокхара аьллиг, ер Ӏаьржа ду, дӀахӀотти цу Ӏаьржа эр ду. Ер кӀай ду аьлла, ер кӀай ду, иштаниг везар царна. КӀезиг царна юкъа яхье кхаьччи, кӀезиг а хӀокхара бохучун реза воцуш, цо дош ма аьллинехь, иза миллиш стов вахарца. Хьайл ахь аьлла. Отбор яр искусственный. Цхьана хӀуманна дукха бу вайна юккъехь ямарт боьгӀу нах аьлчи, цунах шеко, ну, со цунна реза вац, хӀунда вац хаьа, уьш дукха белахьара мара тоххарехь телхина дӀадаьлла дара, дуьне вообще дӀадаьлла. Дукха ца хуьлу уьш, кӀезиг хуьлу, ну, кӀезиг хилчи, боьхучу хӀуман хьожа чӀогӀа ма йогӀу. Цундела диканиг а вай къоман хӀета вети а, мел дика дичи, и гуш Ӏедал дац вай. Нохчий особенно къаьсттина диканиг. Дукха бу, вониг дукха ду, ас бара мел сов баьлла, и жима дацахь, вониг чӀогӀа тидам беш Ӏедал ду вай. Цундела Дала мукъалахь дукха берш нохчашна юкъахь бусулба а бу, хьанал а бу, цӀена а бу. Уьш бацахьара, цхьаллиг цхьа хӀума ду хьо дуьнен тӀехь, уьш бацахьара, хӀокхо шарахь вай пачхьалкх лаьттара. Дукха берш ма вай, вай цӀена яхь йолуш, бусул дегнаш долуш нохчий бу. Царна тӀехь лаьтташ ду вай. Ну, и вонаш бу, и вонаш вай, вай уьш чул цхьа процент дел ду, кӀезиг совнах бу, дукхаш бу. И вонаш. Тоьа, боьхуш. Ма, хӀинца долчу хьолах аьлла лаьа. ХӀинца цхьацца болу нах, суна къаьсттина цхьа нохчи амал, цхьа аьлла суна, истори чохь, хӀинца заман чохь. Цхьа жима эшам хуьлу, тӀаьхьара болу нах массо а хьоьстал болу. Толам хуьлу, дуккха нах тӀаьхьа вуьту. ХӀинца дукха болу нах воккху, яхь йолу кӀентий, ма ял кӀордина, бадиш гуш ду нах болу, гӀел болу. ГӀелбелла, кӀордина дукха дерг. ГӀелбан лелош хӀуманаш ма ду. Амма цхьа хӀума ду шуна. Нагахь санна, яхь йолу кӀентий, мехкарий арабовлуш ца веллехьара, Ӏедал цхьана дийнахь латтар дацара. ХӀара Ӏедал муха делахь а, дика делахь а, вон делахь а, и Ӏедал вайн нохчийн Ӏедал ду. Вайна лаахь, тайа йиш ю вай, ца лаахь, дохо йиш ю вай. Цундела нахага сема хила аьлла лаьара суна, хӀара цхьаболу нахана капек кхаьчча а аьлла, и дохка ма дохкийта аьлла лаьара. Ойла е, хин дерг хин долчунна дӀадаьллачунна, хӀета-вета массо а хӀума дӀанислур ду шуна. ХӀинца суна хӀумма доьхна а ца хета, гӀазкхийн вертолёт чу дахьара, цара ракеташ кхийсара, хӀумма дац шуна. Ца хилчам дика дара, цӀий ца хьоьжуш дара. Ца хилчам дика дара, но уьш хилча, церан танкаш, вертолёташ, самолёташ, уьш хӀумма йоцург ю шуна. Вайн нохчийн дог долу кӀентий хилчарна, уьш йобуш барт хилчарна. Вайн юкъахь барт хилла. Дала мукъалахь, и барт хила бохуш болчарна юкъахь хилла а бу, хир болуш а бу, и барт хилийта гӀерташ лелаш болчарна. Амма шайн цхьа дог Ӏаьржаллий, шайн цхьа хӀуманна, бахам совбаьлла, шаьш цхьа хӀуманаш хеттий, арабевлла лелаш берш, конец церан цхьаъ хир ю, гуттар ма-хиллара хӀокху дуьненна тӀехь дӀалелаш шен цхьа правилаш ю-кх. Цкъа-цкъа зулам чекхдаьлла дац цхьана а меттехь, цундела диканиг лууш волу стаг а тахана массо агӀор диканиг дан гӀерташ, шайниг санна, Ӏедална реза боцуш, шен дегга йо дуьххьал дӀа а хӀоьттина, ала йиш ю. И санна болу нах а тахана луьйш болу, хӀокхо хӀара лачкъийний, оцо зетта кӀаьцций бохуш берш, делахь, хьан яздина и кехат? Хьан вон соьга кехат, фамили а яздеш, мичахь делла, хӀун делла, тешна мила ву хьан валавелла аьлча, ву сан дайша цхьа мотт баьхкича лелаш волу. ХӀугу мотт тухуш волчу олуш хӀума ду. Цундела и тохара хилларш, цхьана агӀор ши шо, кхо шо хьалха мотт биттинчарна а, массарна а геч а деш, указ доккхуш президенто, уьш простить беш, вай цхьа къам ду-кх вай, цхьа бусалба нах ду вай, цхьаьний даха дезаш ду, вайна юккъе тиссина и питанаш, элийташ бахьанехь, оцу совет Ӏедало цомгуш дина къам ду вай, Дала мукъалахь, вай гечдийр ду, вай дехар ду, вай дӀадуьйладелча, хьуна дош ца хеташ лелош дерг, шега кховдийна долу дарж кӀезиг хеташ, кху гӀуллакхах шек болуш, юьстах а лаьттина. Юха хӀуш хӀинца цхьа хӀума деш ма бу хӀинца, оха дакъа даккха деза бохуш, хӀинца чу тасабелла бу уьш. Бац, шайн къонахаллиций, шайн доьналлций, шайна тӀаьхьахӀоьттина дуккха а нах болуш. Российский салти чу а балийна, вай нуьцкъаца кхера а дина, вай мацалла шайга хӀотталахь, мацалла а хӀотто, нагахь санна шайга охьааталахь, массо а вай лаьтташ болу бахам охьа а ата, арабевлла бу. Уьш хилла даьллачул тӀаьхьа бен кхетар болуш нах бац, и шадерг талха а телхина, кху чохь къаьхьа де а хилла, дӀа ца воьссича, кхетар бац. Царна а хӀун ду, царна моьттур ду хӀинца даг чохь шаьш оьрсийн салти хьа а балийна, царна нохчийн къам хӀаллак а дина, и къам каг а дина, оьрсийн Ӏедал кхуза дӀахӀоьттича, оцу оьрсаша шен сий дийр ду. Мичара? Дийр дац. Цара йолуш буьтахь а, амма оцу оьрсел лахара бен йолуш лакха хьалабовр бац. Оьрсел лакха йолуш хӀоттор бац. Оцу ойла ца йоккху. Кхин цхьа правила а ю оцу гӀуллакхаш юкъахь. И гӀуллакх шайна деш, шайна муьтӀахь, шайна хьалха а бовла, хӀара иштта вон, хӀара хьалаца, хӀара чу вала бохуш, шайна хьадалча хила лелаш буй? Уьш свидетельш ма бу уьш. Свидетелей уничтожала КГБ всегда. И сейчас уничтожит. В любом случае, конец цхьаъ а йолуш, уничтожить бийр бу. Шен къам дохка а доьхкина, шен къоман дуьхьал даьллиг оьрсашна оьшуш ма вац иза. Сан цхьа хӀума дийцира шуна. Со волчу наггахь йохуш, хьалха лелаш, дукха хууш. Хьасан Исраилов шуна вуьйцуш хезар ву, лам чохь тӀом болчу хенахь, вай гӀаттам бен, юрист волуш, Совет Ӏедална дуьхьал тӀом бен, гӀазот дехкина, араваьлла стаг хилла. Тхьай вийна волу стаг вуй, КГБ-с ахча а делла, вейтина вай Хьасан Исраилов. Оцу Хьасане доттагӀ хилла волу цхьа стаг хьадуьйцуш ма ду соьга. И Хьасан вийна волу стаг вуй, Сибре нохчий къам дӀадаьнначул тӀаьхьа кхузахь висина хилла. Ткъа шен мидал ло, совгӀат ло бохуш лелла и вийначул тӀаьхьа. Кхуза гӀалахь кхин совгӀат а ца делла, Москва вахана хилла боху Сталин волчу. Ткъа Сталин йозанча волу, Сталине дӀа ма аьлла, иштта цхьа таг ву веана, Хьасан Исраилов хӀаллаквина ша, шен совгӀат деза аьлла. Сталина аьлла боху: «Нохчи байна болу стаг ву, боху, хӀаллакве», — аьлла, тапча тоха цунна. Хьайла, кхин цхьа масал ду, Шелахь хилла ду моьтту суна иза, вай Сибрех догӀуьйтучу хенахь, цхьа баккхийчу наха дуьйцуш, масех шо хьалха хезара суна. Герз охьадуьллуьйтуш хилла, лебина, юьстах баьхна цхьа белхаш бан дуьга аьлла, жима, доьналла долуш волу, жима гӀеметта хӀоьттина жима таг, кху цӀахь бисинарш бу вай, тӀаме баханарш боцурш. Охьадилла герз, охьадилла тапча бохуш, шаьлта, хӀума охьа а луьйш, хӀайтта аьлла, хьийзаш царна прислуживать деш, хьан нохчий хилла. Юртда. Юртда. Охьадилла, охьадилла бохуш, шен хаьнтӀе тапча, шен шаьлта йолуш. Массо а охьадехкина бовлачул тӀаьхьа офицер гӀазкхичо тӀе а вахана, эр бан, ты тоже положи. Валлахь, биллахь, бан оцу баккхийчу наха цо аьллачу оцу дашана, шаьш оццул гӀелдина, оццул буьйсина нацияш иштта дӀагулдина, Сибрех дуьгуш оццул вахьал шайн тӀе ваьшна, гӀо, аьлла, цо ханна шаьш дийладели, хӀумма а йоций дӀахаийтира боху оццахь. Цундела, да, да. А, чу, а, Тапча айла жилга. Са доху сан дерг. Айна, хӀинца дӀаделла шун дерг. А, шега хай. Айна, хӀинца дӀаделла шун шадерг, эр ба, и санна волчо. Цундела конец иштта хир йолчу, цундела вай деш долчу къамелахь Дала аса шу шинне баркалла хуьлу, вай дийцина долу хӀума Дала мукъалахь вай махкахошна, вай дайшна, наношна, йижаршна, вежаршна пайдехь хир ду аьлла хета суна. Вайна пайда хеза хаьа суна. Дала мукъалахь. Вовши. Шен луучо, шен лаахь, кхидӀа диверсия мегар ду. Шайн цатахь тохара, иштта выступление ас йичи телевидение вуьшта эккхийтира, цундела архив эккхийтича цецвала хӀума а дац, ларе чӀогӀа еши массо а объекташ. Шун ладугӀун Дела реза хуьлда, Дала массеран а бусалбачу нехан, хьаналчу нехан аьтту бойла, барт цхьаъ бойла. Амин.